Hay deliciosas gelatinas. ¿Van a querer, señores públicos, van a querer gelatina? Hay deliciosas gelatinas. Ay, kaw ya'taj jahkan ti'. Konta mach ay k'ayojkantoj ingelatina wilo. Xa kanoj iskila. Wal ti' xkankanoj inchicharina. Aunque wak'ayoj, mach ninoj mak loq'ikanoj. Chewbokantoj ingelatina, xkaw tuxukantoj. Wak'ayoj xwal ti'an. Gelatina, gelatina, hay chicharines. ¿Van a querer gelatina? Hay chicharines también, deliciosos. Hay deliciosos gelatinas y chicharines. ¿Van a querer, señores? Ay, chiquita, princesa bonita, mamacita, uy, tzet tza ay kaw, mama. Mamacita, kachiskali. Oh, tok'a aris xawilo, ti' xin to xwal napaxoj. Chicharina xwik'oj. Oh, chicharina boj gelatina. Mataj ha' tu' ch'okniko wu, to hach ch'okniko wu. Ánimas, mat yu hunuj winaj yuxin kintita, tol hin pobre, inmi' kinchejniti. Kinchejniti yu intxon̈ni ninoj ti', yu wini ninoj sel stol inrea chikaw yin̈ q'in̈. Ay, mi amor, machoj, kosak'ala, ton̈ ba ninoj aẍila tu', tzoteloj on̈ ninoj, yaj la macham mi antes que chul ya'. Ton̈ mach ay yoh inkaretan, wak'am chawakoj awoj yaj wilo yoh inkaretan. Ela q'ab akoj hetila, wal tu' mach chk'ayi. Tzoteloj on̈ ninoj, mach tzet ch'okniko chicharin tu' wu, chkanpaxkan win̈an, ma ch'okkan empacho win̈an, wal hach, wal tu' machoj, mi amor. Tzet xin chalot amor wal tu'? Saber, ton̈e xwabe takan chulujan mayu ya'. Ánimas. Wal in an ti' mach hune' ko xkan bilowan. Mach hune' ko, to mach hune' ko chukuj tawin̈. Machoj, machoj, yaj chok chok kin̈ sin̈ikoj kan, ma amor ti'. Mato sin̈ikoj kan mayu. Sin̈ikoj kan mayu. Anma xon̈e xwabe yal chuwil icham ta anma ay slujum ma ay amor yin̈. Ay mi hinlujum chal to an, yuxinto man̈exach wilnax totx'otx' yul ink'ulan. Lujum mi no', tzet tani. Ho', mi amor, tzet xin, tzet hawatx'nikan pensar xin? Ay, niman chawute hak'ul tanban hayin. Yaj. Chico Armas, xhi naj. Armas. Ángeles bendito, mach chawal wet ch'en tu', kaw chon̈xiw yalot sbi ch'en, haxkami ch'en tu' holan, ay spotx'ni anma ch'en tu', armas tu'. Machoj, nan armasil tu', wal inbi hun tu'an to Armas. Ay, mach inawal xiwoj. Machoj, mi amor. To kaw chinxiw waben sbi ch'en, to kaw chinxiw wabeni. Ay, machoj wi. Ch'en tu' spotx'ni an. Ho', yaj nan pax ch'enal tu', wal in an nan in paxan. Kaw machoj, mach naj ne yalin chinta wina tawet. Ay, kala xin, haxkami xin tax chul ya', on̈ yila, on̈ smaq'na ya'. Ánimas, mach kaw chawilo intiempoan, haxkami ayxa incompromisoan. Ay, wak'am, es que chon̈tzotel ninoj xwochean̈, to chach woche kohan̈, yaj tzet awehi, wak'am ta ay anovio, mato mach anovio. Wal in an wohtaj, ayxa incompromisoan. Mak xin nahil? Naj xalo Chuy al. Chuy, Chuy. Oh, naj Chuy. Ay, wohtaj naj tu'an. Mame islam, mame islam. Mach chawala. Ko isa. Yaj tok'a xwoche naj. Kaw chinchale abi. Ay, toh, ela, chen yawa mi. Ay, xwakan ti', ela, ela. Taj xin ti'an. Yaj ta yel chawala. Oh, sekala, sekala. Ta yel chawala, chas to tzoteloj tet inmi'an, haxkami ay pores inmi'an. Yaj ha' tab ay xwal ti', chinxiw tet ya'. Claro xwal tawetan, haxkami ay incompromisoan, tronco metido xawe an. Oh, sekala, sekala, sekala. Ángeles bendito, kolan kin chalo awan mi. Ta ay, tzet chawu, tzet chawu? Mak we hasil xwale ba hach tzote tu'. Tzet chawu, yaj txon̈o gelatina kinawatikan. Hoy, mach tzote winaj hach te', hanas kan̈ bona ichti', haxkami. Ah, saber, hawet ti'. Hawet ti'. Machin hawet ya', machin hawet ya'. Mach, ayxa tes to tawu, ayxa tes to tawu. Ayxa, ayxa ya, stu naune. Stohla naj tawet. Maẍtohla naj, to amor xal naj wetan. Yaj xam amor. Ton̈ xin amor tu' pachon̈. Wal in an xin. Ikan ila, lan̈an slawi tu'an. Tu', lan̈an. Ton̈. Hunan̈ iti' akanoj. Ton̈e mach yo no' xwi. Ay, mach ina wut yakti'an. Ikan ila, xawi ba xilo tz'ajla in. Ganancia on̈ xwuti'an. Ton̈ mach chu kino wal tawin̈an. Mach wila, to maẍto no' xwikoj stoholan. Mak naj hun tu' xin wuni? To hayin ti' xwik Chuyan, xhi naj. Suk xam hak'ul wuninaj. Yaj ho' Chuy tu', ho' Chuy Méndez, ha' tu' bay tik'an haweyo, ayto naj tu'. Ah, Armas tam an, Armas sbi naj yalni. Ánimas bendito, ix tu'a. Taj narco practicante ebnaj? Mach ebnaj, hak tu' sbi xwabe, mach ebnaj armamento tu', hak tu' sbi xwabe. Armas sbi, xhi naj. Ah, hamem nay betet. Yich ko ket tu' ti', ha' naj Francisco. Ay, wak'a walni. Ah, yaj mach. Ton̈ tahan xkam nixti' unin taj xin. Wala, wala. Stop an kan. Abe tzet chwalan. Kaw mula chawute kanoj. Mat yokoj tadi na mani. Hak'ala xin la wuninaj. Taj ay mak chetato sba ya' mo walo Chuy, chuluj komel yu yal ni'o. Uy, ya'. Tzet am chu kokan̈al win̈ ya' Juan Pedro, ab chuluj ya' sonlo. Castigo, Juan Pedro. Nacho, Eugenio Pedro burro. Va, buenamente chipi' heẍwalan, wuninaj. Yaj taj ay mak xin, claro xwalan, ton̈ bayon̈, ta winaj haneẍ ti', chapno naj syeb sba bayon̈ tu', yaj ton̈. Xhi an, yaj chumal ay ti' wala an, mach chintohan, como maẍto xwikoj stohol ingelatina. Akanoj, mata chwit tawin̈. Ikan na ila, ikan na ila, wal ti' xmalkantoj ingelatina wuan. Mame wono del kanal tan kay xa yo hatu'a. Hanta huni chawono chawikaniloj. Ikan Dios tet in het an, wa xachinyahti tawet. Ta ch'okpaxoj wamor yin̈, nan in xachinyahti tawet ti'. Pap on̈. Pap. Aytu' ayach. Pap on̈, baytu' ayach? To chinek'an tzay wal tawin̈an. Oy, mach chawitu kochenhe, Llorona ix chawi, echanhe. Hay nalonton leman, lekan xwila, mach tzet tawikan wet an. Tzet, tzet tawey, tzet tawey? Tonh mam om, tzimi xjutekanh jalni om to ay hune' xo' ni'an xwila yul b'eh an. Okpaxni insat yinh xo', yun to chinhul wala' tawet ta chinto tzoteloj. Ho'. Haxa sayoj ix ti' chawu y mach hach munlay. Campo nhetik'a haya chayto, campo, campo, campo ha'nhetik'a chawu bola tu' chawu la, laq'o bola. Aya hako salim bola an mama wilni. Bueno, yil xamita kaw k'ul hach wal xin, matzet chach oknikoj, hak'nhetik'a portero, lahwi tu' xin yinh banca chach oki. Ya ko ves que mach yu nekoj chawil insajchi an, mam om. Yaj to jala'kanh, jakan fut tu' mach jok yinh huntu', mato ay pax hawok yinh. To haxo ni'an tu' xo' woche an, chawaq' hunuj favor chonhto tzoteloj b'oj xo'. Waq'a hune' chawal wet ti' an hombre, compromiso k'ahol. Aha, k'ula txayinh ch'en cofre viejo, ch'ah ch'en hawu. Ay, Dios santa, listo hal an. Xwaytoj oxeb'oj yul koxhtal an, k'uxal chach ahpaxkantoj yib'anh wijni tu'. Maxhtik'am stxumal chal tu'. Tonh tzoteloj, chim koq'ana' favor tet ya' seño Lolita, xhtoj ya' tzoteloj jinh. Tonhtik'ami yilal, tonhe xwil an, xinq'at xo' an. Xwil an b'ay xapni xo'. Tonh xin, koq'ana' por favor tet ho' Ernesto. Chinxiw tet smi' xo' an, taj chinsmaq' ya', yuxinto chinhul latzwaw tet ya'. Tonh xin, tonh, tonh. Yaja' toxa ti' yatut la. Tzet yinh mach xawal xin? Haw! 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 Ab'e ko che cha hune' metx' Firulais. Tzet, tzet, tzet. Tay mak chuli, hoban, hoban, ta' hemne chanta chuli. Haw! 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 Mam, ko che ay metx' xwab'e han. Oh ya, ela, Firulais. Ela, mach chach ek'kanh loq'o' pan, xa' hunuj span metx' wal tu'. Asila, mach chach cha metx'. Ánimas, tane xhi xhuli, yati mam. Ay, pobre xin mi', an la tato chixhto tel b'oj ya'. Bueno, mi' ay, niman chawute hak'ul xkin hab'el an, to ay nin inpensar, inkawal ti' yinh xo' hawunin an. Haka' chi tat, mach hapensar paxa, mach hawichamil? Mach hawichamil? Lanhan haxa sawi na wuxil waj mango b'ina. Taka ch'ok na pax trato xin. Machoj, tzet xhi kaw hepensar tat, tzet kaw ch'ek' yinh heyanma. Mimi, suka xach huli mam ti' an, to yu xa' hawunin to chinhuli, manh yu solo xa chupaxa. Ay tata, kajxam yalni sti' wetzwal wunin ti' an, tronco metido xa yexo. Ay, ya, ya, ila xami paxinay ko. Ah, wato, nahat ayoj. Xinat wal an, kawil ayinkoj an. Ya, wala xin tat, toto xach huli. Toto xin, yaja' hayinxa kaw an ha' xhi yilalil, presente wekoj yul sq'ab' xo' an. Ya, ya, haka' wilo ti' tat. Mal mach nino vitamina aykoj yinh ni' kaw chake kanhal hayin hawilotkanoj. Ay, machoj ti', yu ja'ni ejercicio. Kaw hanhe wi campo. Ay ya, mach mi tat, mach mi Chuy. Tzet chawal ni' wunin? Taj chawa' engañaroj Chuy, taj chawa' engañaroj Chuy. Wal ni'an Chuy, kaw aykoj yinh wanma, waq'a ye los tiempos de Chuy, kat titoj yinh ink'ul. Akan ab' xin. Huntu' amor tat, amor. Yaja' xal paxo ta chinyoche kaw xo' an. Yuxinto hastzoteloj b'oj inmi' an, xhi xo', xintit an. Tzet xin xjutekanh kob'a ku'. Chim ja' hapensar an tat, tzoteloj hunpo xwan tat, chexhuluj hunepoxa. Siquiera tato cheyana favor mi', ay to kaw xaloho amor yinh ho'. Chute ho'. Xaloho amor yinh ho', ikan ay, xaxanh ko yani. Hunti' falta de vitamina, hunti' tz'onan chute no' desnutrición. Machoj, machoj. Wal ti' amor, kaw ija sb'a sakalon naran kalil tipahil. Wal ti' yu xa pax na wayanh, kaw xatit pax inwayanh an. Mach stxumal, mach stxumal tat, chimin tzoteloj b'oj xo' an, chexhuluj, chexhuluj tat, wa', tzoteloj b'oj ni' wanab' an. Ni' wanab' an, ánimas bendito, kan xiwkilal winh an, ni'an inoh an. Es que ánimas bendito, ni' wunin an. Mam om, matz axhtaj xhiko yinh ya', ch'okpaxkan ya' nerviosa. Ay, yel xami k'ahol, kochi matzet jet pi, tonh. Mach kaw chixhtzotel imi, por smi alkami kaw, xaloh miedo xin ya'. Ay, yel xami k'ahol, koche ay q'inh Chejb'al, ay xo' princesa maya Chejb'al, tonh kosaya' xo'. Tonhtik'ami, mach stxumal, tonh, tonh, tonh. Ay mam, mach chintak'li an. Yaja' toj inwa'kan inb'alon an, kachinh toj jila' an, ela. Anma smi', waq'ana ich, naj ich xhul kotzoteloj ti', arma xhinat, waq'am tato arma ch'en yetb'i naj. Majab' naj winaj chintaq'we yinh wunin, wanh kam inkam xalo manh winajil, tzet kin chi koxko yajil ni naj. Lalxada. Ko stel yinh, paq'ankan kosat naj, paq'ankan kosyutz naj. Haq'il tu' hawalni, yahab' hach innanoni. Ab'e ay mak. Ay, ay, ay. Oskele. Chucho, chucho. Ay. Haw, haw. Hay, Chicolata. Haw. Haw, haw, haw. Waq'a yel ti' ch'anil inkonhob' an. B'ayxa xintokanoj an la. Wal tinanh kaw chinh eb'in, xa'el motojil nit wilni han. B'eti' ch'ahtoj hun b'eh ti', mato mataj b'eti' ch'ahtoj hun b'eh ti'. B'eti' hat ay xo' Mikin, wal tinanh. Wal tinanh xinchah sb'elal yatut xo' wu an, ela wila'toj an. Ah, b'eti' xin. Micaela, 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 Micaela. Mikin, kinhul an. Ánimas kochina. Chuy, chawi xab'e. Ay, smi'. Hach hul nuk'e tu' kaw wohtaj an. Ay, smi'. Ay, papaíto chulo, xoranh xale. Hach hunti' suegra. Ya, como hayin an papito, hayin an. Ay, waq' ay. Chilo xhexh nab'e kan an suegra. Ela, ela. Mach hunuj calzón xawitij an? Ela, ela, xwitij an, como. Mach hunuj inbrasier xawitij an? Xwitij an, ela, witij an. Hul an naj novio, hul an. Ay, ángeles benditos. Ay, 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 kuya chawute. Ela Mikin. Ela. Ay, Chuyito, xach huli Chuyito. Ay, Mikin. Waq' ay, ay papi. Tohil ni. Ay, papi. Waq' ay, tohil ni kanoj. Kuya chawute mi'. Mikin. Hala', nina wet ti' an. Xkinanab'e an. Tos maxhtik'a. B'ayxa xkintokanoj an? B'ayxa xkintokan. Masa, masa, wila, ikan ab'e. Waq' xawilo, Chuy. Ikan ab'e. Tos maxhtik'a, chachtit yul ink'ul an. Chintit yul hak'ul chawala. Taxkam hach mak kinawa' engañar, b'oj xin anma ti' an. Mawala' k'ana tawet an, yet kaw chachtit yul ink'ul an. Yet ch'eloj snuq' ha saksi' ti' la, kat xin hatitkan yul ink'ul an. Tos maxhtik'a. Ay, tx'ib' ay ya', kat intit yul hak'ul an. Tos maxhtik'a. Ay Mikin, hak tu' ye pax kaw wanma tawinh an. Wak'ab' ayin norte tu' an, chintokanoj paxyal an, chachtit yul ink'ul an, chinaytikanoj sti' ha' mar an, hayet wilni aytoj no' mikin yul ha' an, kat hatit yul ink'ul an. Ay no' kaj, ay no' q'ej. Ay. Ak anak. Secinta bian. Sin. Haki. Atalan ixal tinila b'etu', Mikin, o Mikin. Kaw Mikin hinb'i han, mat Mich'inoj. Ha, ya', walinan. Ya', walinan yet sti' chulinh k'ulan, ay walan ch'el b'ilin chanawan. Mata xhinchel nino kan? Hachinchela'. Tak'ayan machunh ilni. Macmi. Walinan to kaw setin ix wipasan. Machoj, hatzumb'enil to nino hami' ti'. Kat hinchelni nino. Ay, xawitix watere an. Aya, ayo an ix witen imitax k'uxan ni kotawinh. Kaw ch'el xwit han. Ay tat, ak' kok'ul chan jilni yek'an ko etiqueta la valija, kaw ay mistolxa wa'a. Mi kaw. Hunq'ahan ti' de moda yeb' tu'. Ya'. Tonh hek' tu', tenhaj hek' tu'. Kaw isk'oya chuti pori xhin. Yijab' to hami' ti' hinvalija ti' an. Tokana yet ti' xwa' wini ti' xab'e kam xwa' wini ti' an. Wak'an iste' yichinh an. Chawa' nino hunu favor, como walxo, como ch'el hinmelyu xwatita yet an, yuxin ch'el hinmelyu an. Ij to nino wijatz ti' an, hinvalija ti' an. Tonh, ab'anh. Ab'e mi', ij to nino svalija ho'. Tonh. Ay. Wala. Ay. Wala, walila, chi mwi ka nino xhinchela' nino xo' an, payxa xhinchel kano xo' an. Xo' ti' ayto yip xo'. Ay. Xhinchelni xo' an. Oy ya', tonh chachel xo', tak'a ay tzet chawute xo'. To xhinchela' nino. Wa hanta to kan. Ay ya', kaw nan naj Chuy tu', kaw nan naj. Hars kami, hars kami xul pas kona Chuy. Taj xil moto slikra xo' tato ch'ob'a xo' yul slikra. Xhika wil nino, papa. Ko hanhan sat xo'. Take chalo sat xo' ti'. Ha? Kolo xo' si ko hanhan sat xo'. Paho, paho. Mata ko tia walil yet xhikinto an, yet xhikinto an xhinmale an. Paho to mata ch'en melyu chawatij kat hinloq'ni wali mentoan. X'ok xo' yinh dieta, nanh ex b'ay ch'ok xo' sajchoj basquetbol. Stiempo xo' sajchi tinanh. Nanh ex b'ay xo' sajchoj cancha. Sajchi. Mach awila to ayin xol sajach yinh q'inh San Sebastián ti' an. Wal nian to kab' oxeb' to chonhtoq nino kanhal lo, como chulo te' son. Te' son, te' chulo. Qué tu chulo. Qué tu. Ab'a, chonhtoq nino kanhal lo? Tonh. Tojin an. Kach, kach, kach. Tonh nino yinh lo. Tonh, tonh, tonh. Kach. Ab'anh, ab'anh, ab'anh. Tonh, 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 tonh. Tonh. Tonh, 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 tonh. Ab'anh, ab'anh. Chuy. Hachune ti'. Ab'e, awota naj. Púchica primo. Ha, hayin an. Es que... Hal nino wet an tzet chawal. Xhin pastia, ayo. Kach pasti, hin pastia. Púchica, walila kanh to b'ulan nom chawila. Hato hinsuegra y qué. Ya' ti' hinsuegra. Hinsuegra ya' an. Ha' xo' ti' xin? Ha' xo' ti' hinprometida an, ko Mikin. Ha' xo' ti' xwal tawet an. Ha' xo' ti' xwal tawet an, hinprometida xo' an. Anhke le b'ini komi' kon tamate chute sana. Ya', k'alan to stak' wi xo' an. Nawilo. K'alan to stak'wi xo' an. Stak'wi xo' an. Oh. Tax kayelon tu'. Ha' xo' k'ochoj yeswi xo' tat. Xwochi pala tapet petan. Tzet yuxinto xhin ya' engañar naj ti', telan ch'en melyu xwatita yet an. Ay. La, xanh wani kanh tit ch'en melyu an, tzet yuxinto naj ti' xin. Ya' naj ti' topas kanchelis b'e axol ay xul xil kab' xo'. Yuxinta xwala ta to chawantes lujum xo'. Xwala ta to chawantes lujum xo'. Ay sa si chak to nato, ay sa si chak to nato. Ay mi', ay, igari. Mach awut naj tu' mi'. Ay, xhi chuta chuta pasami ti' an, to xwala ta mas xhinto lo an. Kan. Ate jo apo ch'an ay svalija, wiloj an. Mat acuerdojin yinh naj ti' an, Mikin. Tak'a chichikta ka tu yul kanina po ch'an ayoj. Ana wab'e amor, yuxinto chal kopixan. Aman wala wute nun xo' kalti tita. Ay naj maloko. Ay mak ay smul. Mak xanikto sb'a xol hune' ti'. Naj Francisco Armamento Armas tu'. Maka? Naj ich, naj ich ka. Ay, ay sa pasan ya' kos koya chute. Mach sat sat sawet tu'. Kanhtonh ye lakul, ye lakul asil te' latima. Tonh, tonh, tonh ye. Primo, awota. Amigo kob'a. Ma, ito kolo to, ij. Ij valija ti' wa, ka wa' ch'en melyu, ay tu yun.